Kam ka dak ka jingpyrchah yeiwa neini hajipor kam ka dak wow pynyoo chakhmat ka sorkar kawa i heini chnong Jwai da man i kiwa chah leh beiñ. Kam da yoo phi toh ka jhep da neh sah ka da boon tiaw katu. Tæ i na liang ka synjuk ini toh ka step kawa nyngkong wa leh i lyngba katu ka plakat kawa da pynyoo cha ka pyrthai ya ka jingmut ki yong i kiwa i kam ka synjuk kawa i chem iwa da man ka chnong Jwai kawa chah leh beiñ kawa ym em wa pait ym em wa yoo de. Tæ ha ka jingyachong yong i ka meeting katu da rai wa yi ki action kawa chim i neini chakhmat daw consult i ya ki legal advisor yong i. Dem ne tæ yow e ka rai hadien. Dem ne tæ da rai u toh wa katu le chisnem tam da em ka jingkrehlang ki yong i kam ka synjuk, kam ki nongpynlai chnong wa ka district administration. Hei wa toh wow pynlai beit pynlai ryntih. Hei toh wa kamon u yakhun na mynta u COVID. I na liang ka synjuk hi da kreh i tæ da batai ki nongchong chnong yong i kamon leh khooid, kamon u man i kiwa khooid ka jinger ha yung ha sem ha chnong ha thaw. Hynrei ha kini ki tiaw yoo i toh ka jhep nang boon nang boon ka khamtam heini Yawmusiang. Wat chi yung chi sem yong i leh da tung da sma. Tæ ki yi kawa i leh chisnem tam da pynsñiawthooh i nongchong chnong wow leh khooid, hynrei ka tung ka sma nang jur ka. Em ka jingtieñ yong i na mynta ka kjut, ya kawi tawan ka jait kjut kawa wanrah nalor ka pandemic yong COVID. Ye u man yei yoh phan sa kawi tawan ka jait kjut. Tæ i na liang ka synjuk hi da rai wow withdraw lane wow ym krehlang de chooh iwa ka district administration. Heiwon i kam iwa toh wa COVID lane wa kiwi tawan ki jait kam kiwa lada em iwon iwon i bynta wa ki dorbar chnong wa ka district administration. I heini por chooh nadooh ne da weng i katai ka jingyakrehlang wa ka district administration. I yoh laitluid yong ka ri India ha ki Independence Day da rai i katu na ka synjuk waheh chnong leh wa toh wa ym chim bynta i ha ki Independence Day chirup wa ka district administration. Ye tæ i kam yong i jar jar ki chnong i yoo wan ki. Tæ hei toh wa kiwi tawan ki rai kiwa da booh iwa kam ka quit notice wow e i ya kitai kiwa pyrchah ya ini noh jhep yong i. I thaw iwa da jooh noh jhep nadooh nachwa ymtoh iwa dang ini. Hynrei da pynyoo ki ki jingpyrchah yong ki i na liang yong i ka synjuk waheh chnong leh da rai iwa toh wa u khang i yei wan yong ki cheini cha Jwai wa ym chah de i u wan ki cha Jwai katwa ym pu solve kani ka problem heiyatoh wa jhep. Tæ ki paralok kiwa wan neitai leh ki toh u sñiawthooh ki tæ. Khamtam ya kini kiwa da mih bha khmat ka Synjuk Waheh Chnong yong ka War Jaintia wa kini ki KSU yow sñiaw bha ki u dam chwa ki wan cha Jwai wa lada wan ki iwon iwon iwa jia ki i ym em kitkhleh na ka synjuk wa hei jooh i por leh ki lok Mupyut nadooh na Lad Demthring sadooh chatai chwa. Lada kini ki jingrai yong i ym krehkam ki ha kini ki tiaw kawa wan ha ka Tuesday yong ka 17 tarik yong u bnai August, daw pynman i da ka public rally. Kawa ha katai ka rally u kyrsu kyntu ya ki nongchong chnong yong ka chnong Jwai kiwa katni em ki hei pisa hei lynga iwa ka jhep da tung da sma ha yung ha sem yong ki. Tæ ha kani ka sngi i da rai toh wa kitu ki yung ki sem wa em ha chnong Jwai hi waroh u em ki ha katai ka public rally. Hi i cha u Chief Secretary yong ka sorkar Meghalaya wa ya ka failures yong ka district administration yong i, yong DC. Hei wa kani ka 9 tarik bnai wa 8 2021 kawa da em ka order wa impose ya ka section 144. Hynrei ym em krehkam ka i mut ka section 144. Ym tip i kani toh ka jingkitkhleh na u Deputy Commissioner iwa ong bai kawa i leh ym em pynkrehkam ka halor da mih ka order. Kani toh daw thoh i ka ka chithi cha u Chief Secretary yow pynsñiaw u i na ka synjuk waheh chnong hei toh ini.